Ja, goedemiddag. Goedenavond, goedemorgen. Overal van de wereld. En de volgers en de mensen die mij volgen. Ook de dieren die mij volgen. Want langa den kakafowru, den pingo, den pakira, den hei, den busimeti, den wan di de ini dungu srefi e volg mi. Zelf den wan san koko gwa gwa kaba e volg mi. Omdat, ik maak mijn mond niet open omdat ik een stem heb. Ik zeg altijd: wie slim wil worden, gaat slim worden. Wie dom wil blijven, gaat dom blijven. Mijn mensen, ik ben een voorfighter. Ik ben een positieve fighter als het gaat om mijn geloof, mijn traditie. Mijn geloof in een spiritualiteit waarin ik geloof. Ik ben van huis uit RK, tegen mijn wil om, omdat je vroeger verplicht was te dopen, tegen jouw wil. Vandaar dat ik ook RK ben. Ik heb mijn vormsel gedaan of mijn doop. Ik ben gedoopt bij een, hoe heet die kerk daar, Franklieweg, op de hoek? Maria, Maria soort kerk, no? Toch? Ik ging naar Leonardusschool. En Rosakerk is nog bekend voor mij. En ik moest elke ochtend, als de school zou beginnen, bij de Sint Leonardusschool, moesten we elke ochtend naar de kerk gaan. Ma intussen, den kwaiboi leki mi, un ben kisi kobokobo fu pater ook tu. Yu ferstan? Dus te mi poti wan sani omtrent mi wintigeloof, dan mi e si en taki mi eigi ras e kari a tradisi fu unu san e bribi ini a Nana, Tata Yankemponu, Tata Muzangi, Dyawe, Dya, Gadu, Man fu a Bladu, Tata Sabala, un si omeni nen Gado abi. Yu si ini omeni sortu fasi yu leki wintisma kan kari Gado en nen. Nederlands un bo taki a Almachtige. Dan vind ik het wel erg dat ik probeer om mijn wintigeloof, wat men eigenlijk een taboe van heeft gemaakt. Niet ik heb een taboe gemaakt van mijn wintigeloof. Niet ik heb geprobeerd om mijn wintigeloof in een kwaad daglicht te brengen. Nee, ik werk aan herstel. Wat fout was in het wintigeloof, wat onkan was in het wintigeloof, die taboe die er heerst binnen ons wintigeloof. Ik kan het niet herstellen, maar ik probeer een stapje te nemen om correctie te brengen binnen mijn wintigeloof. Nogmaals, mijn wintigeloof heeft geen mooie naam. Mi wintigeloof a no abi wan moi achtergrond. Te yu si taki wan man leki mi e taki tide na dei taki mi e hori a bribi fu a wintigeloof, dan mi no wani kenki en di no wan tra geloofsovertuiging. Omdat sanede meki mi e taki en, na door a wintigeloof mi kon tot rust. Na door a wintigeloof, a geestelijke bagage, a geestelijke spiritualiteit, san e overheers yu, te yu sabi suma na yu, te yu sabi pe yu kmopo, pe yu sabi uit sortu bon, a no letterlijk, uit sortu bon yu komoto, uit welk hout je gesneden bent, dan praat je anders. Ten eerste, te yu de ini wintigeloof, yu no mag waka nanga haatgevoelens kon miti wan tra sma. A wintigeloof e leri yu taki heb je naaste lief. A wintigeloof e leri mi taki no abi dyarusu nanga wan trawan te yu go na fesi. A wintigeloof e leri mi taki no tyari lolo taki binnen sma fu tyari pori kon, omdat san yu no man broko, san yu no man meki, yu no mus broko. A wintigeloof e leri mi taki binnenshuis efu wan breuk de tussen famiri onderling, èn den sma poti den bribi ini yu, leki obiaman, leki wan man san de nanga a spiritualiteit, wan sma san de nanga a wintibribi. Dan efu wan man kon nanga wan relatieprobleem, man nanga frow abi problem, man nanga p'pa no e taki, pikin nanga p'pa abi, nanga famiri, famiri onderling abi wan dyugudyugu, dan yu plekti leki obiaman. Efu yu no man langa yu anu fu bun, dan yu no mus pruberi fu tyari pori ini wan famiri. Dan mi sori den sma taki a beretei san mi e meki na tegen a negatieve invloed. En wat schetst me de verbazing? Dat mi e opo tide mamanten, dan mi e luku na den reaksi. Èn dan neks eigenlijk no meki mi abi a firi fu kon live. Men zegt dat mensen niet lelijk zijn. Efu yu luku a film san den e kari ET, dan mi si wan gaan fini neki man nanga wan gaan deki ede kon taki a sani san mi e meki omtrent mi wintigeloof, taki na wan hebi. Dan san na a moi wan? Dan a man nen skrifi duidelijk: Johan Amelo. Je liegt, je bent geen Amelo, yu e lei. Ik denk taki kande yu kisi wan erkenning kon ini a famiri fu Amelo, of yu na wan weeskind san famiri Amelo kweki. Ma dati yu na Amelo, mi no denki, omdati den Amelo no tan so. Èn te wi e taki omtrent winti geloof, dan mi sabi taki den san famiri Amelo a no pikin boi. Na sma san e bribi tranga ini obia, sma san e bribi tranga ini winti, èn sma ini wan nengre stam san mi sabi taki den abi bun voorzeggenschap ini a winti geloof. Dan te mi luku yu nen, taki yu na Johan, leki fa den man bo kari Johan Sebeda, dan yu nen Johan. Mi no denki yu na Johan, mi denki yu na Jowen. Èn a nen fu Amelo san yu poti taki yu na Amelo, we mi o taigi yu taki mi m'ma na Amelo. Yu ferstan? Mi granp'pa rutu na Amelo, nanga den tra nen san mi ben kari kba, kande yu no ben sabi. Dan te yu luku mi sani san mi poti, dan yu e kari mi sani hebi. Dan mi e luku a gaan fini neki fu yu nanga a gaan deki ede fu yu. Dan yu e si tak' yu ede hebi gi yu neki. Dan na takru kari e tyari takru piki. Yu heri fesi gersi Yesus Kristus, meneer Johan. Yu e si tak' na yu na a kunu fu Onoribo. Yu e si tak' ala a hebi fu a famiri san yu wani poti ini wan kwaad daglicht, a hebi e rust tapu yu. Mi bribi na yu na de schrik fu a famiri Amelo. Meki kande den pernasi no man kon na tot den trekken. Yu Amelo, Johan, di yu kba, di omeni kakwai. Je hebt zoveel uitgehaald, negatieve dingen gedaan, Johan Amelo. Dan di yu si tak' dede pasi e kari yu, dan yu e lon go na Yesus Kristus. Omdati den man taki winsi fa yu sondu, Gado abi wan presi altijd gi yu. Ma mi o taigi yu taki espresi sondu Gado no e aksepteri. Opzettelijke dingen doen in je leven door mensen neer te halen, door bepaalde kwaaiheden te hebben verricht, door schade te hebben gebracht naar onschuldige mensen, door mensen hun relaties kapot te maken, door illegale dingen te hebben gedaan. Bijvoorbeeld, yu de na sandere yu e du ogri san yu no mag du. Yu fufuru, yu pedofiel, yu teki sma sani, owru rover, owru fufuruman, owru pedofiel, owru wisman, owru umaweje manenge. Dan tide dan yu e kon taigi mi tak' den sani san mi e du na hebi. Je denkt dat Jezus gek is? Jezus lust je niet. Je gebruikt een woord uit je vette keel. Amelo Johan. Yu e opo yu stinkende snuit e taki abra a sani san mi e du na hebi. Te mi luku yu achtergrond dan mi e si wan yorka. Te mi luku yu foto san mi si tapu yu profiel, dan baka yu dan mi e si wan blaka schaduw. Dan blaka schaduw san mi e si fu yu, dan mi e si tak' na den sondu san yu du. Dan efu yu e si tak' wan man de bezig e gebruiki FB positief fu tyari wan leri kon gi sma, fu sori unu taki un no e luku go na baka san ben psa, ma un e hori un bezig nanga a krin sei fu winti. Dan maak je dat ding onder je neus. A kumakoisi beki fu yu. A kumakoisi beki san yu opo, Amelo Johan. San yu opo e kari mi sani hebi. Stop nanga mi. Mi nanga yu a no famiri. Kande mi nanga den tra Amelo na famiri. Ma yu na wan mislukkeling fu a famiri Amelo. Want te wi e taki winti sani, dan noiti mi si wan Amelo reageri negatief ondro mi sani san mi e du. Ma ik krijg complimentjes. Èn dan efu yu wani proberi fu tyari a famiri Amelo ini wan kwaad daglicht, want yu no kan de Amelo, want yu no gersi unu. Yu no gersi mi m'ma famiri, yu no gersi den omu fu mi. Yu no gersi den nefo fu mi, yu no gersi den. Yu e si tak' yu na wan owru man fu Etiopia. Wan reïncarnatie fu wan owru fosten yorka fu Etiopia. Te yu lelijk, a tan taki lelijk. Te den man taki a spreekwoord: al trekt een aap een gouden ring, hij zal altijd een lelijk ding blijven. Die negatieve uitstraling in jouw gezicht die ik zie. Je had je bek liever moeten dichthouden. En weet je wat me stoort? Het is niet een Chinees die weer negatief heeft gesproken naar iemand anders toe. Het is weer de eigen kleur van mij. Het is weer mijn eigen kleur. Het is weer mijn eigen ras. Het is niet de Hindustan heeft zo gereageerd onder wat ik probeer te doen voor mensen in de wereld, waar ik mijn positieve bijdrage kan leveren, lever ik. Dan komt het niet van een Indiaan. Het komt niet van een Javaan. Het komt niet van een Chinees of een Belg. Het komt van een zwarte ras. Ik denk niet dat je een zwarte ras bent. Je bent een zwarte ras. Anders zou je je bek dicht houden. En jullie mensen die mij volgen, het moment dat iemand aan jullie traditie komt, jullie geloofsovertuiging, wij die de winti gelovigen zijn, wij die sterk geloven in ons winti, en jullie weten dat winti positieve uitstraling is om die geestelijke rust in jou te brengen. En als iemand probeert negatief te reageren onder ons mooi winti geloof, moeten jullie de persoon een trap geven. Een wrede trap geven. Ik zeg het. Jullie moeten de persoon op zijn plaats zetten. Reden waarom? Ala den ogri san bepaalde man du nanga a winti geloof. Dan yu abi wan groep positief sma san no lasi bribi. Dan wi e proberi meki a winti geloof aantrekkelijk, omdat unu Gado na dape a de. Dan efu den sma san e piri den kwabel tak' bonuman, obiaman no sabi Gado. Mi e begi unu ere. Unu san e opo un tingi snuit e taki tak' no wan wintiman no sabi, wintiman na des duivels, obiaman no sabi Gado. Wel, Gado no e dil nanga kerkiman. Omdat mijn verhaal en mijn kennis, wat ik probeer te geven aan de mensen, doe ik niet tegen betaling. Als ik live kom, probeer ik een positieve informatie te brengen voor mensen in de wereld, zonder dat ze me een tiende geven. Maar alles wat jullie kerkgangers doen, is tegen betaling. Dan moeten jullie niet zeuren in het stukje van de obiaman. Omdat als je de obiaman hebt betaald, heb je de obiaman één keer betaald. Het is eenmalig en je bent altijd welkom als u voelt dat u iets moet doen. Ik weet niet van de anderen, maar ik praat over mij. En als je oordeel wil vellen, een negatieve oordeel wil vellen in mijn winti geloof, ga ik jou op je plaats zetten, Johan Sebeka. Yere toch, Johan Sebeka? Yu a no Sebeda. Toch? Pardon, mi n'e bedoel Sebeka. Pardon, mi n'e bedoel Sebeka, Sebeda, pardon. Ya, omdat den sma na famiri tu. Maar nee, ik heb het niet over, sorry als ik een fout heb gemaakt. Ik heb het over Johan Amelo. Mi bere famiri nen. Toch? Dan moet je je bek dicht houden, meneer Johan Amelo. Te yu kba du omeni ogri, un kba du omeni fuka sani ini a libi. Dan un e lon go na kerki. Dan un wani poti un tingi klauw, un klauwfieters. Langa finga san un teki sma sani. Ogri san un haal uit ini a libi. Dan tide un e tron voorganger. Dan un e wan lever commentaar tapu wan sma san e probeer fu gebruik en Facebook account nuttig. Dan wilt u, meneer Johan Amelo, commentaar komen leveren binnen mijn winti geloof? Je bent een kahebi. Je bent geen Amelo. Je bent geen Amelo, je bent een weeskind. Men heeft je zeker langs de straat genomen. Toch? Men heeft je op, je was misschien een zwerfjongen op straat. En toevallig ging de familie Amelo voorbij. Dan hebben ze jou gezien. Hebben ze je genomen, hebben ze je geadopteerd. En toen heb je de naam gedragen van Amelo. Maar een echte Amelo kan je nooit zijn. Anders zou je dat kan ding niet zeggen met je vette bek. Je zou het niet doen. Om mijn winti geloof hebi te roepen. Ik denk dat na yu meki ontwikkeling no man kon ini pernasi. Yu na wan fu den wisiman fu a dorpu. Yu na wan fu den wisiman fu a dorpu fu Onoribo. Yu na wan fu den wisiman san tai omeni sma zeker ini a dorpu. Na Onoribo. Tak' ontwikkeling no man feni presi dape ini pernasi. Dan yu na wan fu den wisiman. En uiteindelijk di yu kba wisi meki ontwikkeling no man kon na wan bepaalde gebied fu Paradya, pe wi e proberi meki muiti. Na den man leki yu go ini dungru, go du omeni ogri nanga sma. Na den man leki yu we go spikri bon, go spikri sma winti, sma kra, go beri sani ini pernasi. Dan uiteindelijk dan yu e si taki a winti geloof, toch, e stori yu. Omdat yu no ben sabi tak' wan man bo opo kon, wan man leki mi, dan a bo proberi draag a winti geloof positief. Begrijp je? A no wan man san de nanga sensatie o kon sori yu tak' a poku geweldig of a e sani na disi. Nee. Na wan man san e sori a richtlijn, a positieve spiritualiteit fu a winti. Dan yu e kon luku mi sani, dan yu e kon kari mi sani hebi. Jezus lust jou niet. Hel srefi no lostu yu. Je bent niet eens rijp voor hel, laat staan van Jezus. Je bent een buitenaardse wezen. Anders zou je je bek niet openmaken fu a yeye sani san mi e du gi sma. Fu kari mi sani hebi. A hebi de leti ini yu bere. A hebi de leti ini yu kaka-ede. Je hebt een snuit en een bek, maar je weet niet wanneer je het moet gebruiken. Je babbelt omdat je denkt dat je geluid hebt. Maar om positieve dinges uit je snuit te halen dat iemand iets van jou kan leren, heb je niet. Tenminste ben ik niet geschoold. Maar als ik iets naar buiten probeer te brengen, meneer Amelo Johan, leren mensen van mij. Wat voor betekenis heb je in de wereld? Wat heb je ooit gedaan voor mensen dat ze iets van jou kunnen leren? Niks. Door rommels te schrijven, dinges te kraaien uit je vette bek. Brada, stop. Stop. Mi winti geloof. Mi e dede om mi winti geloof. Mi e dede om mi winti geloof. Yu sabi fu san ede? Omdat te mi bo luku den negatief sani san bepaalde man du, den man san meki wan fufuyu fu a winti geloof. Dan efu mi ben drai luku den sani dati nanga san bonuman du nanga mi, dan zou ik vandaag ook zo reageren als jou. Maar wan den man taki wan pori fisi no e pori barbakoto. Eén rotte appel kan mijn dag niet verzuren. Dat ben jij. Je bent een rotte appel. Je bent niet eens een appel, Johan Amelo. Mi taigi yu kba taki yu e tyari wan nen fu Amelo. Ma yu a no Amelo. Den sma gwenti nanga yu fu di den piki yu sei strati. Yu gersi wan man san kmopo uit ten, dan den dompu yu sei strati. Dan yu lon go na kerki. Ma te mi luku yu, dan mi si tak' a kunu de lala nanga yu. Omdat efu yu ben de wan uma wege, wan takru-ati sortu man, winsi yu go na Yesus Kristus, mensen waren jou voor. Sma ben de na yu fesi, den no feni bevrijding ete. Dan tra dei tra dei yu kon dyompu afu leki kumalali. Dan yu wani kon lever commentaar, kon ini unu winti geloof. Meneer, mi denki tak' na wan verkeerde pet yu poti tapu yu kop. Yu ferstan? Na wan verkeerde pet yu poti tapu yu kop. Yu ferstan toch? Te yu ben sabi, te yu ben de wan man nanga ferstan, je bent een man, ik geloof al boven de 60. Je bent geen enkel voorbeeldfiguur voor de jeugd. Je betekent niks voor iemand. Je bent geen voorbeeld voor je kinderen. Anders zou je vette keel. Ini a legre u bo taki je kraait uit je vette nek. Je schrijft omdat je denkt dat je toevallig een pen in je klauwfieters weet te houden. Meneer, stop. Efu yu lul kon ini mi richting baka, mi o piki yu baka. Omdat leki fa mi de dya mi no e du ogri nanga sma. Mi no e du ogri nanga sma. Ik ben niet bang om in de zon te lopen. Maar efu yu kari mi sani hebi, dan ala den hebi san mi e wasi puru na sma, dan meki den kon rust tapu yu. Eenmaal Jezus e bescherm yu. Je bent een kind van God. En wij obiaman, wij obiamensen, wij wintigelovigen worden steeds beschouwd als we duivels zijn. Wel, wij wintigelovigen, toch? We vragen geen een tiende. Ik tenminste niet. Begrijp je? Ik tenminste niet. Je mag het weten. En nooit meer over mijn wintigeloof. Want kande yu ben de nanga wan apuku, ma na wan wisi apuku fu Ethiopië. Kande yu ben de nanga wan fosten kromanti, ma na wan tin wan kromanti san ben fu du ogri. Dan kande na dati dyodyo yu. Yu e si tak' a man disi gebore uit wan wc. A gersi a man disi en m'ma, a si tak' a man disi Johan, Johan, yu mi e taki, jouw moeder. Mi denki tak' den gebruik yu m'ma ini wan wc te yu p'pa ben go na wroko. Je bent een valse kind, je bent niet van je vader. Je ziet dat men heeft jouw moeder gebruikt in een oude kumakoisi. Den gebruik yu m'ma ini wan owru wc, dan bere fadon. Dan di bere fadon, ne yu gebore. Ne yu kon, ne yu gebore. En di yu p'pa kon ontdek taki a bere san yu m'ma teki, den gebruik ini wan fu den owru fosten wc, ne yu gebore. Dan yu p'pa stoot yu af. Dan toevallig familie Amelo e rij psa. Dan den abi wan ati nanga yu. Dan den e teki yu. Dan den e kweki yu. Dan den e erken yu. Ne yu nen Amelo. Dan di yu nen Amelo, dan tide na a dei, dan yu a dek'ati te yu haal den foefjes fu yu uit. Want je hebt spijt van je verleden. Omdat yu uit a wc, yu na wan pikin. Te wi o poti, ala man sa abi wan gronwinti. Te yu o poti wan gronwinti paiman gi wan sma, dan meestal yu o go poti en pe en m'ma teki bere of kon taki yu o du wan sani gi a leba. Yu o go pai a sma pe en m'ma teki bere. Ma un no kan go poti pai baka wan wc. Un no kan go poti a pai nanga den baskita nanga den san dati na wan wc. Je komt niet uit een ding, maar je komt uit een kumakoisi. Yu m'ma teki yu bere ini wan ka-wc. Daarom meki yu abi wan wc-gedrag. Nooit meer over mijn wintigeloof. Disi na deel 1. En ala den sma san e bribi ini a kulturu, te wan man negatief ini un kulturu, un piki en. Un mus ophouden. Want de andere geloofsovertuigingen zijn niet beter dan van ons. Te wi e go ini batra, wi e go ini faya, un no e go sribi ini berpe. Na lala sani e bari un tapu. Un no e go suku bijkracht fu du bepaalde sani. Un no e du en. Un no e du en. Te wan obia kisi un na a fasi, dan un e du sani fu a obia. Te un e go a winti prei, un e du sani leki fa a mus de. Dan efu na klant yu e suku fu kon ini a sortu tingi kerki pe yu de kande, of na probeer yu e probeer fu pori den tra kerkiman den nen, dan yu e kosi mi wintigeloof, dan yu e kosi mi beretei, mi berebanti san mi yepi omeni sma ini grontapu. Trawan ben de fu dede. Trawan no ben man waka. Mi yepi den. Sondro Yesus Kristus, dan mus kon mi yepi. Openmaken. Toch? Om te komen vertellen dat mijn wintigeloof negatief is en je komt mijn buikbandje een hebi roepen. Ga in die wc pe yu m'ma teki bere. Dan piri ai de op a toiletbril. Dan yu o si a kaolo hebi. Dati mi ben wani taigi yu. Stop met mij. Noso a vloek zou rust na yu tapu. Yu no man tyari en. Je bent al een vloek. Yu na wan vloek kba, yu kmopo uit wan kumakoisi. No meki a moro dubbel. Dus a nen san yu poti dape, Amelo. Dan efu yu no ben sabi suma na mi, dan na mi eigi bere. Winsi trawan no wani herken mi, mi no man lon gi a geschiedenis. Wan sani san de so, na so a o tan. Sma no abi fu herken yu fu a sani dati, ma mi abi m'ma ete, mi m'ma abi 80 jaar. Mi abi bigi omu ete. Mi abi den ete. Dan den leri unu suma na unu. Mi sabi mi rutu pe mi kmopo. Dus yu wc-woron, Johan Amelo. Nooit meer. No go kosi mi beretei. Omdat un e kosi bonuman. Un e taki negatief. Ma te un mars bron unu, dan un sabi pe un mus kon, te kerki no man yepi unu. Vooral den sakasaka kerkiman. Un lobi kulturuman. Un lobi du fa un moro bunbun. Er is altijd een oorlog tussen kerki blakaman nanga kulturu blakaman. En daarom te mi ben taki a sani, de beste bui om een te doen is zelf. Het gaat nooit ophouden dat we zo met elkaar leven. Het gaat nooit ophouden dat we op een krabbenmentaliteit, de goeie niet nagesproken, we kmoppen uit a dungru. Ma wan lo fu unu de ete ini a dungru. San no sabi pe un rutu kmopo. San no abi respeki fu den bigisma fu unu. Toch? Ala sei a de leki unu leki nengre. Wi e misgun unsrefi. Wi e hoigri unsrefi. Wi e taki bruya kon miti wan trawan ini a sani san a e du. En daarom meki mi e taki, jullie worden belachelijk gemaakt door de andere bevolkingsgroepen. Maar wie is de oorzaak daarvan? Dat men ons nergens lust. Het zijn dit soort gedragingen van ons. Het is weer een kumakoisi kil met de naam Johan. En ik roep je na bijna 1000 keren. Te yu no lobi so, go na rechter. Te yu no lobi so. Toch? Taki yu kari mi sani hebi. Nanga Yesus. Yu no sabi niet eens suma na Yesus. Je bent een babbelkous. Je bent een papegaai die napraat. Want je weet geen moer van Jezus. Jullie met jullie soort wintipreek die jullie geven in de kerken. Taki sma e lolo na gron. Fa wi e tyari openbaring. Wi e tyari openbaring kon gi sma. Oplichters. Wi e lolo obiaman. Jullie zijn de grootste oplichters en de grootste... Efu na wan wetiman ben kosi mi, mi no bo taki neks. Efu na wan kuli ben kosi mi, wan Hindustani, wan Yapanesi, wan Ingi, mi no bo reageri so. Ma a man san kosi mi blaka 10 leisi moro mi. A man san kosi mi lelijk 10 leisi moro mi. Dan nog erbij. A man e tyari a famirinen fu mi famiri. A weeskind. A kumakoisi kil. Stop met mij. Die vloek nanga den hebi san mi e yepi sma. Meki ala sani go rust tapu yu. Ala sani o rust tapu yu. Sakasaka dat je bent. Johan. Johan Amelo. Dat je bent. Mi hopi den famiri fu yu kon bari. Tenminste efu den e si yu leki den famiri tu. Ik groet. Tot de volgende keer. Heb je gehoord? Johan Amelo. Yu na a kaka kunu fu Onoribo. Omdati yu meki Onoribo no man, no man, no man go na fesi. Dan yu na a hebi. Dan yu beri den kaolo takru sani fu yu dape ini pernasi. Meki neks no man waka bun dape ini Para. Dan yu na wan fu den wisiman fu a dorpu. Daarom meki yu e suku yu hebi. A suku trobi bakru sani de na yu tapu. No wan sma no wani wasi yu. Omdat yu na a vloek fu nengre. Dus hou je bek. En kom nooit meer onder mijn post reageren. Viezerik. Yu verstan? Te yu mama teki bere ini wan owru wc. Winsi yu go na kerki, yu o tan abi a wc gedrag. Winsi yu kon, yu ben de ini kulturu, yu o abi a wc gedrag. Omdat no wan man no man yepi wan kaka. Te yu geboren uit kaka, no wan sma no man wasi yu krin. Omdat kaka e tan kaka. Kunkun nanga kaka na brada nanga sisa. Èn winsi un wasi yu krin. Wan sma taigi mi taki meneer Flo, die man moet gebaad worden. Winsi mi wasi, winsi yu go ini wan owru kumakoisi hari a kaka e puru. Yu wasi en. A smeri o tan, èn dati na a man disi. Johan Amelo. Yu na wan septic tank mentaliteit, yu abi septic tank gedrag. No kosi mi obia sani noiti moro uit yu tingi bek. Taki mi sani san mi e meki na hebi. Yu denki taki yu o tyari familiebreuk kon tussen mi nanga den sma. Je denkt dat ik dom ben. Dat ik de familie Amelo ga uitschelden. Dan heb ik mijn eigen moeder, dan heb ik mijn ooms, dan mi kosi den omu fu mi tu. Efu mi kosi den famiri Amelo, dan na mi eigi sma mi e kosi, omdat na het bloed stroomt door. Ik ben ook kindskinderen. Ini a sem lijn mi waka, mi no man lon. Yu mus de den bigisma fu yu grantangi. Yu mus de den bigisma fu mi grantangi, dan den pikin sei strati, want yu ben de den kamangribo fu Ethiopië. Dan tide na dei, dan kunu e, yu go na kerki, omdat na a wc smeri e achtervolg yu. A tingi fu a kumakoisi pe yu mama teki bere, na dati e achtervolg yu. Efu yu kari mi sani hebi ete wan leisi, dan mi e kon baka tapu yu nen. Sakasaka dat je bent. Johan Amelo, wisiwasi.